Rumah Sakit Charitas. Na, ko wila' pe na maring na. Iya, jama tiyan. Itu dia. Ngapa mangan ni? Kan ada nih. Hotel aja dah. Ma, mun niku na sungkan mangan ni kita mak gancang sihat. Mau kopi ya? Boleh handok ya? Iya. Mula apa gomo? Ya. Bangun ya. Sehat ya. No, mun kuat mongan di sini. Mau mak gancang sihat. Mak dah guna tolu harani. Gancang sihat. Jomoh pagi ko kita mulang mencari. No, buka sikola jomoh pagi. Sawai paling mak sikola ini. Man main buka banguk ni. Nongok. Cindo ya jaman makan. Ai. Man di agama lah kok. Oh, cindo ya. Ya, kenangan namu ni, Mama, di sekolah. Buat kenangan aja lah kok. Oh, anak-anak. Anak Pak Yapani kok. Nah. Ai, man kuat kenangan, man pandai dang ni gemulang. Banyak sakit hulu nak ketemu. Oh ya, nah. Layau. Kamu mojong pai, man? Kamu mojong dapai. Ini dapai ini. Telepon niku jona, nai kalau mojong. Iya, nah. Apa itu namanya? Jama' nijuk tiyan video sosuk bonon.